勿晓得阿可以实梗讲，苏州之所以被称为人间天堂，富庶是俚个基础，文化是俚个表征，和谐是俚个本质。在冷个天气里，飘逸着栀子花个清香，带着糯米个香，玲珑剔透，意味深长。苏州，俚诗情个源头，讲出来个历史实情。泰伯句吴，三国东吴，东晋文化之清雅，南朝歌舞之升平，隋唐运河个繁华，五代之南唐吴越，宋词元曲，明清才子，民国威武亦铿锵。所有个一些前尘往事，侪笼罩辣浪黑茫茫个苏州烟雨之中。梦想让繁华散发光芒，安然似水，行在诗云。苏州园林甲天下，辣浪苏州，保存完好个古典园林有60多处，其中拙政园、留园、环秀山庄、网师园、狮子林、艺圃、耦园、沧浪亭、退思园九个古典园林已被列入世界遗产名录。苏州园林是建筑、山水、花木、雕刻、书画个综合艺术品，俚有着几代人个积累，其中有财富积累、文化积累、素养积累、时间积累，是一种天作之合。从古胥门城墙漫步到中国四大名园之一个拙政园，俚个真正内涵是拙政二字，以道家个深意哲理搭思想宗旨为纽带，维系着历代哲学一致个精神世界。有条河圈它古意深深，而沧浪亭沿河一带个黄石，传说是宋朝时有人在辣浪苏州留下个唯一印证。苏州，俚跟中国个其他城区有一些相同，更有一些不同。文化就是俚最特别之处。文化既是俚个外衣，更是俚个内衣。年华流逝，雕刻时光。苏州，风是古风，水是遗韵。辰光已经到仔中浪，雨落得好像加二大仔一点。辣浪平江路浪，倷看到一种树，本白色个花朵，情面浪搿搭，是一种隐忍搭迷离。一人弄，二郎，三茅观，四美店，五龙堂，六步街，七道湾，八宝街，九曲里，十间冷屋，搿些侪是苏州小巷个名字。十街横，苏州个道路大体侪是搿个。街是表面文章，巷则是心底精髓。大街小巷密布苏州，苏州就有趟勿来个风姿绰约。走辣雨当中，走辣窄窄个平江路，听雨，看雨，数雨，一层一层感受雨个清凉搭仔细微。绵绵个雨声里，小桥流水人家个苏州，就是一朵山水莲花哉。由此，想到仔苏州个世界人类口头非物质遗产，昆曲、古琴、宋锦、缂丝、端午习俗、香山帮建筑艺术。苏州最古老个文化昆曲，唱腔美丽凄迷，现代甚至繁华似梦，是仆人繁华，是民风磊磊，是月亮闪烁，是天上人间。苏州人个物质生活是实梗传达个，吃碧螺春茶，品苏帮菜肴。碧螺春是一支奇特个茶树，俚个采摘以春分到谷雨前后搿段辰光为品质最佳。俚夹杂仔花香、果香，俚具有中国茶嫩度之冠。江南人言，浮生似梦，审美江南，古典情怀，唯有一种风雅的菜肴，才能搭俚相匹配。作为中国八大菜系之一的苏帮菜，经典的名菜有苏式酱鸭、清溜虾仁、松鼠桂鱼，更是俚个内衣。年华流逝，雕刻时光。苏州，风是古风，诗是遗韵。辰光已经到仔中浪，雨落得好像加二大仔一点。辣浪平江路浪，倷看到一种树，本白色的花朵，形面浪搿搭，是一种隐忍搭迷离。一人弄，二郎，三茅观，四美店，五龙堂，六步街，七道湾，八宝街，九曲里，十间廊屋，搿些侪是苏州巷。勿晓得阿可以实梗讲，苏州之所以被称为人间天堂，富庶是俚个基础，文化是俚个表征，和谐是俚个本质。在冷的天气里，飘一阵栀子花的清香，带着糯米的香，玲珑剔透，意味深长。苏州，以诗情的源头，讲动那个历史时期。泰伯勾吴，三国东吴，东晋文化之清雅，南朝歌舞之升平，隋唐运河的繁华，五代之南唐吴越，宋词元曲，明清才子，民国威武亦铿锵。所有的一些前尘往事，侪笼罩了辣海茫茫的苏州烟雨之中。梦想让万物散发光芒，安然似水，行在时运。苏州园林甲天下，辣浪苏州，保存完好的古典园林有60多处，其中拙政园、留园、环秀山庄、网师园、狮子林、艺圃、耦园、沧浪亭、退思园九个古典园林已被列入世界遗产名录。苏州园林是建筑、山水、花木、雕刻、书画的综合艺术品，俚有着几代人的积累，其中有财富积累、文化积累、素养积累、时间积累，是一种天作之合。从古胥门城墙迈步到中国四大名园之一的拙政园，俚个真正内涵是拙政二字，以道家的深意哲理搭思想宗旨为纽带，维系着历代哲学一致的精神世界。园天后秋塔，古意深深，而沧浪亭以后一带个黄石，传说是宋朝12月20辣浪苏州留下个唯一印证。苏州，俚跟中国个其他城区有一些相同，更有一些勿同。文化就是俚最特别之处。文化既是俚个外衣个名字，是街、巷，苏州个道路大体就是搿个。街是表面文章，巷则是心底精髓。大街小巷密布苏州，苏州就有趟勿来个风姿绰约。走辣雨当中，走辣熟悉个平江路，听雨、看雨、数雨，一层一层感受雨个清凉，搭仔细味。绵绵个雨声里，小桥流水人家个苏州，就是一朵山水莲花哉。由此，想到仔苏州个世界人类口头非物质遗产，昆曲、古琴、宋锦、缂丝、端午习俗、香山帮建筑艺术。勿晓得阿可以实梗讲，苏州之所以被称为人间天堂，富庶是俚个基础，文化是俚个表征，和谐是俚个本质。在冷个天气里，飘逸着栀子花个清香，带着糯米个香，玲珑剔透，意味深长。苏州以诗情个源头，讲动来个历史说起。太伯句吴，三国东吴，东晋文化之清雅，南朝歌舞之升平，隋唐运河个繁华，五代之南唐吴越，宋词元曲，明清才子，民国威武亦铿锵。所有个一些前尘往事，侪笼罩辣浪黑茫茫个苏州烟雨之中。梦想让万物散发光芒，安然似水，行在时运。苏州园林甲天下，辣浪苏州，保存完好个古典园林有60多处，其中拙政园、留园、环秀山庄、网师园、狮子林、艺圃、耦园、沧浪亭、退思园九个古典园林已被列入世界遗产名录。苏州园林是建筑、山水、花木、雕刻、书画个综合艺术品。俚有着几代人个积累，其中有财富积累、文化积累、诗是遗韵。辰光已经到仔中浪，雨落得好像加二大仔一点。辣浪平江路浪，俚看到一种树，本白色个花朵，形面浪搿搭，是一种隐忍搭迷离。一人弄，二郎，三毛馆，四美店，五龙堂，六步街，七道湾，八宝街，九曲里，十间廊屋，搿些侪是苏州小巷个名字。石街、巷，苏州个道路大体侪是搿个。街是表面文章，巷则是心底精髓。大街小巷密布苏州，苏州就有趟勿来个风姿绰约。走辣雨当中，走辣窄窄个平江路，听雨、看雨、数雨，一层一层感受雨个清凉搭仔细微。绵绵个雨声里，小桥流水人家个苏州，就是一朵山水莲花哉。于此，想到仔苏州个世界人类口头非物质遗产，昆曲、古琴、宋锦、缂丝、端午习俗、香山帮建筑艺术。苏州最古老个文化昆曲，唱腔美丽凄迷，评弹情节繁华似梦，是诗人繁华，是民风磊磊，是月亮闪烁，是天上人间。苏州人个物质生活是实梗传达个，吃素养积累、时间积累，是一种天作之合。从古胥门城墙漫步到中国四大名园之一个拙政园，俚个真正内涵是拙政二字。以道家个深意哲理搭思想宗旨为纽带，维系着历代竹盘一寺个精神世界。远眺虎丘塔，古意深深，而沧浪亭沿河一带个黄石，传说是宋朝十二月二十辣浪苏州留下个唯一印证。苏州，俚跟中国个其他城区有一些相同，更有一些勿同。文化就是俚最特别之处。文化既是俚个外衣，更是俚个内衣。年华流逝，雕刻时光。苏州，风是古风，